Madikidi yayo. Momento, mbo ativaikidi. Papa, uyu. Enkunga manze tala, ndi oyo. O Ngivula, olha mwana, olha mwana. Pega, pega aqui. Simba, papa. Não mexe nada, pega só assim. Começa só a tirar. Ngivula, olha mwana Mbanza Kongo, ya. Pega, filma assim, filma assim. Você começa mesmo a lhe questionar. Questionar. Ngivula nga. Eko. Yo nambwene, o nzeye. Mono wawu mono sungamene, sungamene, ngo ntoma kwame história yayo. E ntangu bakufutila muna confusão, Njuvu, Njuvu i dikwa Mavelu wa Njuvu i dikwa. Velu Pedro, yani kuvo, yani niona. Ata otuka vava, mpaka katuka yani fina, niona nani? Yani niona Velu, Velu Gonsa. Ai, ai. Wa, awe utamwene Mbanza. Mbo, utala kaka. Lakini avo fuku tulweke, wantu onekana muna e Mbanza ya kwandi yo, o ntoto wa nkaka zetu. Tala, André, o nkwezi a mbuta. O premier, original. Awe, kuna vata tulweke kukala. Mbo, ya kisika mesa kimana ntwa nyo. Kapota o fuku ya. Muna kati kwa fuku na donge, basika mesa, basika mama, basika masabo, basika mama. Não, e nzo muna. Vai já, já, não. Yeah. Bita, vem, entra. Yeah. Tá bem. Vamos só pra pôr. Ok. Vamos já, né? Kuna kwavilidi kwa kukoka na lubamba, wa, ok, ninge mosi kwa disonga. Mono vata. Fuku, e balabala zavila, se mfuta, mfuta. Yo, una tadi ukiti kaka mbete, la tena kukotela. Mbo, kita kosa dia, se avo, na kala to se e balabala, se avo dia ela, kingu, se mfuta, mfuta. Tá bem, tuyangalele. Tuyangalele. Ndio, ngikoma ndio pimbi. Wolu wa nganga. André. André. Papá, vamos chegar num quendero, depois vamos falar. Mbo. Wesemeke. Mbo, anusala kiambote wawu. Sababu kuna ni mama, anu wenda basanga ya o nzo, ku mwana belo, una ku belo. Baba, kakala, baba.